თქვან ჯგირობუა, მა ვორექ სტამბოლიშ აზიაშ ნაწილს, გინომჩურუნ ბოსფორს, გინმულ სტამბოლიშ ევროპაშ ნაწილშა ორჩიებუ დამბეს. მა ბოსფორიშ გინონჩურუაშა გაზეთ ოკო იფკითხე, მარგალურ გაზეთ, ყაზაყიშ გაზეთ. მუს იფიქრენდ ისაკი ჟვანია, უთხოენ წანაშ უკული მარგალი მარგალურ გაზეთის იკითხენს სტამბოლს, ბოსფორიშ გინონჩურუას. თქვან ჯგირობუა, მარგალეფ.